Салам алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи. Дурадухъалик. Сенна, Мухаммад? Жагал, алхӀямдулилла. Сенна? Анжагвалер. Иншааллагь, ишбархӀи нуша выставка, жузала выставкали картес сажа. Я. Эр ярмарка саби. Лебил дунъялике хъулати выставка дирули, Саудиялизи, Египетлизи. Кья дирули дутира, дагьсиз гьанадила виланра. Ана чумилла дус, алхӀямдулилла, Хасавизану бирули. ХӀябэсил дус саби шардашулха. Машалла, дахъал жузе дурар, иншалла, гьанишбарира шайхардас дурадерхъуб сари, иншалла. Эр манат сакалеб сай жамагӀят ляб, иншалла. Эр губдани кер дурадерхъулажа. Алайкум, машалла, нуша чуна дагьстазе, гӀела замунтазе. СягӀятте жузалар, же дашула дила пачалихъуназе, гӀярабтала пачалихъуназека. Дурар жузе, редкий жузе дурар ишара агарте. Ну, Стамбулизе, ишмала чумира дус унцу жузе, масала иша дарге даргина, Стамбулизе даргил асиб жузе тун, ну, армян. Хун каме бурар редкий жуз. Амма ки имцӀалана, машалла, гӀела дусмезе нуша чудаэсезара чумина мактаба лер, ха? Хасавзе, Махачкъалзе кӀел, Хасавзе хӀябал лер. Гьайе, лер, жузе лер, машалла. Жузе дигу адамис. Саун дигу жузе лер нуша чудаэсезе. АлхӀямдулилла. Бехъула нематса. Жиддализир аду, Жиддализ? Жиддализ. Чайда? Мен селизир эне, союд. Уша хулал. Ну, ецуну. Маккализир союд. Ецуну. Хабре дусме зеренер наха, эмраке. Эни нину керептез. Акрам Зимицели, рахималлах. Ахту сосиптер наха Риядус Салихин, Тафсирул Джалалайн. Ихти чумил сай сергас та, сай зака. Дихиле, сумка ахту журеру кодахтер. Сай сер эмраке эне? Сай сер эмраке эне наха. Аха, сера уша хулал мактаба лебра Жиддализер, аха. Лайки, Стамбулзе лебра, аха, хул кида сабра. Просто хӀервекӀура жузеки. Хапла дахъал жузера же, жура-журала. Буди подур лебра ира. Хавесел. Подур лебра, цаэсада кӀел. Полностью бицӀира, хӀяшра илинда полкабе. Хулал мактаба лебра. Ан жузе дурхъа дукӀули ца-ца энле. Жузела долари курсану мегад. До дурхъа вала иша нуша чур дурхъа дурса жуза. Сахтини дуя почек са дихут санахти гӀярабтала. Аха, дур эвала дуре дурса. Амма ки сав обши аси вала дур элен жуза. Обши сунала се аси вала жуза ва дур элен. Камера чудурай хо, кай хаши гам. Алейкум салам. Сенабот? АлхӀямдулилла. Сенадот? Иши дега сенадот? АлхӀямдулилла. Сенабот, алхӀямдулилла. Действительно, цаэс вара гьаваси кӀиэс вара денала, ки лекцияшти, лекциязи завалити. Сам, сам. Истизар укун, ну, анта я цаэс вара, кӀиэс гьаваси виркеби кусек. Ну, хам душу сар, ха, статус перехода хам дарсна. Уже садигласидирса. Ан тонте, далтадирса. То кунреле тон сахте учутун кунренера. Кунрел сахте то. Кунрел Иисус сахте. Эс Абдуллалар, тур Абдуллалар хера конце. Лекция. Лекция да маса жуза алка. Аргвани Лашови. Аргвани Гунибский район. Саур? Гунибский. Цумадинский анан? Аргвани ана Цумадинский район. Хава саур. Саб Цумадинский район. Ва алейкум ассалам. Шайле къале доктор ихтилар. Назив. Мухаммад Аргванинский. Ле, ле, ашан. Ихе, всё, ха. Ле, бе, дачули. Илаш улзис, марвал дебек улзис. Севил авил бе? Пасаж. Хорошо. Уяри тилапес кади. Вара итил махил хеше вал лугу. Дериш. Се чобуле жи се бол. Версиуса. Калар жо. Окей, дорга де. Ва алейкум ассалам. Машиса бре? Машиса. Се лепца. Се. Маматур, маматур суралатта сам шо, сам шон суралар аби. Маматур, маматур суралар. Сам шо. Самаме толкула хӀендега жасмат. Ма сапан туртаха Амир декӀарас авен де. Хана хесер озе хӀендекара уран чебали. Эн декӀар оран. Амир декӀарявра се бурара? Амир декӀарявра шайтӀан Амир бурара, се бури? Давай дигале дурхӀядакӀил хӀязи жузи кара хӀяни. Хера давай. Хера давай. Хера давай. Ладно, да. Вахонтра кас пианесера, не? Ор машите, я. Сара культура важна агал, мужичок. Просто цалца выженагар, ходик сало ким, шеи кое гонзо хоне, ходей как. Саме таро. Что может жуза сар? Салам алейкум. Алейкум. Как у вас дела, брат? Всё, алхамдулиллах. Всё тут есть для нас, иншаллах. Только приехали, да? Да. Машаллах. Как доехали? Нормально? Алхамдулиллах. В этом году трассу сделали тоже, вообще как шикарно получилось. Селик дахкизу или укус? Айда жузики. Ва алейкум салам. Сенем, энками. Сенем, эшо. Аннар дайфте. Эле бере шо мана? Эра. Осада сабалар. Иде хасра. Саса дай. Той хатра. Ар ки баха, ки баха, ки баха. Се жуса бил болчу. Ибн Хаджар. Наджа. Ира ашия тусавира. Жалланки. Маъна се вообще ишат аснила? Салам алейкум, сесина. Ну, не, ла комил скидка, да? 50 процентов, минус процент я чудес макла. Салам алейкум, дурайли бура, андаша. Выбор. Просто тукетила, наверное, любой журала, любой журала. Селра дарла, селра дигар. Понял, понял. А ярмарка сиса верахтера, да, знаете. Севан хӀушала жамаат, севан леба? Леба се алейт кулерда, дровер кулерда, те. Понял. Нам цаца история дигас, молодцы. История, аре? История кери шалера. Ишди Заир бурсан, ца ша ца ГӀярмицӀ на интера, урус мезлали ца, жузай шанов, ГӀярмицӀ это уйадамис. Сагадан ёбзе? Палестина жуз. Байналам сиолием, дагвариш олорва. А, это лицо знакомое, на свадьбе не был ты недавно в Губдене? Был. Был, да? С Мухаммад Шарифом, кажется, да, проходил? Да. А, ну где я тебя видел, думаю? Иншаллах, лучше только на хорошем будем видеться. Да, да, машаллах. Мухаммад зовут. Нур Мухаммад. Нур Мухаммад. Поверни. Отдали, мой брат, а, пришёл. Влог снимаю, честно, знаешь, с студентами приехали. Студентские братья, наши достойные братья. Машаллах, машаллах. Мубарак, чтоб не сглазить. О, Аюб, салам алейкум. Тоже один из достойных братьев. Укрепит вас ещё сильнее, чтобы в вашем селе было барака, продвижение, ихляса побольше. И таких братьев, как Аюб, побольше. Ещё вот этот парень, возле кого ты меня видел, щас звонил мне. Мухаммад Шариф? Да. Вообще ему. Джазакаллаху хайран. Янгов. Вот, человек. У нас телефон жуз. Ай? Баркалла, бе, бакӀира. Просто, да, интерес везла, бошка сибирна, не? Ури ал сибира. Ади ярмарка. Мадрасас бикес, да, да. Да, эл заглавный, да, чула интересно, да? Вот так. Шимона? Не, вас. Ваша давай. Тоже Даруль Фикр, да? Салам алейкум. Алейкум салам. Вы губденский джамаат, да? Да. А, ваши подкасты смотрим. Ага, хорошо. Как идёт? Ничего, да, алхамдулиллях. Да, да. Какие книги посоветуете? Эта книга сюда случайно попала. Это этого Назира. Да, да, это не наша. А? Да, тоже надо ему отдать. Сейчас отдам. Где ваш имам Ибаков? А он же в отъезде он. А, хорошо. В отъезде, пока нет его. Шамаиль закончились, да? Шамаиль, да, мы чуть мало взяли книг. Какие порекомендуете книги? Что обязательно нужно взять? Обязательно? Обязательно все надо взять. Все 45 книг. А так вот, ну, новинка из Ибн Хиббан, Раудатуль Укаля вышла. Потом вот это для мам, ну, где-то на лет 6 рассчитана, детская книга. Вот, тоже интересно, с иллюстрациями, от 6 и выше, да? Чтобы матеря или отцы читали детям. А так, в основном вы переводом занимаетесь, да, книг? Арабских книг на русский? Или? Ну, издательство, у нас как бы есть команда переводчиков, редакторов, этих, дизайнеры и так далее. То есть целая команда. Здесь сколько хадисов? Она же 500, Мухтасар, да? Да, 500 с чем-то. Это Рияд Салихин, да? Да, оно. Это устаз Абу Али аль-Ашари, он сделал её. А в оригинале, насколько я знаю, 2000 с чем-то хадисов. А здесь 516. А. 516. С комментарием, да, она? Не-не-не, нет, без. Без, да? Здесь же, по сути, как, здесь комментарий, имам ан-Навави, название главы, он оставил название глав, а вот название главы, это, по сути, уже толкование хадиса же. Да, да. Поэтому. И там такие хадисы он оставил, которые, в принципе, ясны. В Губден завезите вот эту книгу. Ашариты. Вот. Да? Иншаллах. На русском тоже будет? На русском тоже надо. Да. Сааса, да. История ислама в Дагестане. У нас есть жуз, просто хӀебелчӀа, цара ва хӀебелчӀа калас хъуна. Ара, жуз саби. Дайса сисен сама кибел. 75 заметок по воспитанию детей. Хайр селеба? Любой иш Абдул Карим Баккарла жуз, валбес, алзан зер, се жузе. Рус мезли переводала дахъунте, иштал иргъуйтар ахукан жузалешила. Се жуз асалра, белчӀалра, гӀяхӀбайсалара бу. Да. ГӀяхӀял кеда хадагиса жуз асалирни? Иш тахатаб арабмез бегу. Асали. Арабмез, значит, асала, аналта. Ша гӀякьидала, ша хӀядисла, усул хӀядисла. Жура-журала лер, ана. Ала, ана ара, дуца. Ики. Ражабов? Не, не, не. Не, он брат. Плюется. Я по курсу. Не возьмёт. Что он стоит? Сейчас скажу. Да, второй. Сейчас, секунду, скажу. 450. 450. А будет у нас это, о чём? У нас есть. Я сели херекура. Селебара шаре. Я Аллагь. ГӀурус тил дахъали, гӀурус коммерсант. ГӀурус коммерсант? Сал, век сал, жузе дахъали, гӀурус коммерсант. Ва, долу куца. Так, ещё лекция берётся, это женский собор, ура, ещё. Час 10, ребята. Час 10 у нас лекция. Сейчас придёт, сейчас мы опаздываем. Шуна сери, ая бузун, жуз. Сеца ура завал, ну, не надо, дика лойса, ала вы дала хука. А вы сам? Ну, вот что? Темпл, оно хавир сери. Азерон не было. Вартишик вихадда тамас аргъамадли врачи. Да. Сунес вачасан сен? Аянтле итнабра ицӀике лекция лебис алгар. Лекция лебис алгар. Потом вы таза, ну что, лекция ца дена, ха, ещё кунда башу ца кажется. Ну что кунда башу? Шайра. Мой выпускник для студентов на пути к знаниям. Абдулла Якубов. Шамшадин, Шамшадин. Наверное, не знаю, а вот Шамиль. Салам гӀялейкум. Сен, Шамиль? Сиа, сиа, сиа. Всё, душевно. Агар, ну, ихтияр сону. Сифр дигу да вот эти. YouTube, VK. Подсоцсеть дакӀунеки? Ну, слушай, иншаллах. Обязательно. Шамшала тезе бура, ха? А? Асада самара. Ну, жа, хенду бура. Чам хенду бура, иншаллах. Икиле гетсе бура. Сасана. Шева сулайкен. Мен конкуренеш ту бура, сана сара. Ай, камича. Шин оси, оси уже. Шин цун нура ира. Айда. Салам алейкум. Айда, Мухаммад Расул. Чё, алхамдулилля, чё, учишься? Потихоньку, да, стараемся. Какой курс уже, подкурс? Второй подкурс щас. Второй подкурс, машалла. У вас как? Зачёт как? Альхамдулилля, на пятёрки сдали. Машалла, машалла. Чё, нормально? Тоже приехали. Понаблюдаем, да? Да, да. А можете подняться, там профессор Абдулла тоже есть. Да, иншалла. Вот щас туда хотим подняться, мы дальше. Мы щас недавно приехали. А, снимаете всех, да? Давай. Ладно, увидимся, иншалла. Давай, давай. Ютубе будет, да? Иншалла. Иншалла. Сорай, жузе, узе, сабга леру, дадикс жузеша. Жузе лер дахъал. Идрис узи, коротко, почему именно нужно покупать книги на таких выставках, ярмарках, а не где-то в магазине? Во-первых, на ярмарках книги можно приобрести чуть по низкой цене, чем в магазинах. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Алхамдулилля, как у вас? Во-вторых, здесь ассортимент и выбор огромный. Можно выбрать сразу подходящие книги, которые в магазине трудно бывает выбрать, иногда недоступны бывают в магазинах тоже. Или в полках залежались, не видно бывает. А здесь все книги лежат, лицевая сторона наверх, видно бывает, можно полистать. Много людей посоветовать могут хорошие книги. Знающих людей много бывает, и они лучшие дары, лучшие книги советуют каждой науке. Вот два основных момента, почему на ярмарке стоит брать книги. Джазакаллаху хайран. Всё коротко и ясно. Коротко и ясно. Баракаллаху фикум. Ва фика баракаллах. Да. Это тоже здесь, а? Сейчас рассчитаем, иншаллах. ГӀялейкум ассалам. Сен, МухӀяммад? Сен дежа? Сага, алхӀямдулилла. Сен дежа учёба? Жагас хӀед. Хош салахӀикум шин. Сагва жа, очи вертолёт кавик сагварг? Сайсан. Саб, серьёзно? Вайши. Агар вай. Вот, реально. Сен? Сен? Хабар бурургу, очи вертолёт кабик сагвал, я, кажется. Чис хабар тайна, вообще, бусад учеса сами, дарена, я. Да. Ду хабар те, чуни, вике дошли, я, мата, шагам дире, дуче. Их проверка сабрех. А? Проверка сабрех. Вала лака. Значит, учулен. Значит, учулен. ГӀялейкум ассалам. السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. أهلا بالشباب. يلا، فني. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. حياك الله. الحمد لله. أهلا بكم. Первый же день приехали, да? Да, да. Иншаллах, все остальные дни тоже здесь будете. Иншаллах. Салам гӀялейкум. Ничего, алхамдулилля, наверное. Говорю, что первый день лучше будет, поэтому. Да, первый день главные события происходят. Да, да. И все самое лучшее тоже в первый день бывает. Иншаллах. А так мы второй, третий раньше бывали. Сейчас первый день. Иншаллах. Да, я тоже так думал, кстати. Оказывается, лекции тоже, оказывается, есть. Да, да, в первый день, ну, через день примерно вот так запланировали лекции. Хотя бы там две-три лекции, что получилось у нас. У вас все хорошо, да? Да, алхамдулилля. Как медресе, как, Абдрахман? Нормально. Справляешься, да? Да. Ишала дутуучис вайтадиахъес спортхъуна бар. Да, да. Ишди ванза хъуна, тяхӀяду сахъчи гулуш саба. Укеси халуш саба, дехшти хабуну шуна хазар бар. وليأتينهم بغتة وهم لا يشعرون. يستعجلونك بالعذاب وإن جهنم لمحيطة بالكافرين. يوم يغشاهم العذاب من فوقهم ومن تحت أرجلهم ويقول ذوقوا ما كنتم تعملون. يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. والذين آمنوا وعملوا Смотрел на него печальным глазом, взглядом Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, и говорит: «Если ты примешь ислам, то я скажу тебе два слова, которыми Аллах тебе поможет». И спустя время он принял ислам, и Пророк ему рассказал это слово, что эти за слова. И кому интересно, узнайте в الأذكار اليومية, что за эти слова. محل الشاهد عندنا, Умар говорит, رضي الله عنه: «Этот ислам не разрушит тот, кто познал джахилию». Садитесь. Ничего, окей. أعزكم الله وأكرمكم الله. Поэтому в дунье сегодня почти все психологи, все философы, все, от греческих философов до персидских мудрецов, все одним голосом все говорят про счастье. Что такое счастье? И все еще он остается открытым вопросом. У каждого понимание счастья свое. Поэтому самый счастливый человек тот, кто больше всего соблюдает сунну. Из сунанов является, которые освещают дорогу, أذكار، أذكار الصباح والمساء. Сборник книг и часы. Ну, это скромно, но ничего. Наверное, шейх будет доволен, иншаллах. Что, Абдурахман? Ну что, это что такое? Да, салам алейкум. Я вас что-то зачаститься, то ли, ещё, алхамдулилля. Да, да, всё нормально. Ой, сала сирис тема рогу, шо, ну, се бирар природали. Лебра, лебра, цаби, цаджига вягӀза лебра. Сегъунти жузи дек.ӀардарсАнил. Осадем жузи. Гьанна дехӀсира, гьаннара, иншалла. Гьанна вягӀза ахъсена, вягӀза ахъси уже. Гьанна бурибси гьанна сани? Бурра буриб, прям советуни гибси сегъунти жузи асти. Ихти кури даша, иншалла. Алай жинрайси саби? Части цадизлукура сайт. طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. Кадай, кадай, алхамдулиллах. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Это наш кумык, который даргинский язык знает. Сегодня Дауд у нас даргамец. Ага. Даргамец Дауду? Вара, вара. То есть, кто, если, например, конечно, за вами остается отвечать за ваши уроки на завтра, это не будет, Куда он то джамаат? Это просто вы сами будете. Кто, кому нужно учиться, идите учиться, кому нужно на намаз, на намаз идите. Ой, когда вас закрывается? Салам алейкум. Ва алейкум салам. Сен, нормально, сен ай? Жагал, алхамдулилла. Сен сен нагъа бутуян? Жуз саби, те булума, имам Абул Хасан Ал-Ашарила жуз саби, акида. Счёт асибил? Счёт асибил? Ма шо разиб табарива? Са, ишури даш куш бари. Салам алейкум, сабиру. Салам алейкум, яхташ уру, яхтам шуцӀал биру бурар. Ва, бара дурхъа, ишса короче, буркьа выгодно. Дар, буркьа жуз сабиш. Старый образец. Фулус, фулус агару? Саса де? Аргвани. Чисто шила саби Аргвани? История. Шила история интересует Аргванила? Ты гуси учить пас аварский. Эно история. Уроки Губдана вот история? Лос. Ди датулесис. Ой, Аргвани те закон дайтирке, иншаллах, уроки Губдана речи. Аргвани от сумадис крайзена? Да. Ту шейхан эркев, шейхла вягӀза, шейхи хат серодум. Урус мезла ино, дарган мезна? Иша у дарган мезна, да, иша урус мезла, а? А? Иштал кем на гат серодум, айза ушу сой коргай. Сай, хабар айвел уже. Марсал. Марсал. Салам алейкум. Салам алейкум. Сана венас. Саад жуза сонар ген? Сайда, сахадин галай. Резко, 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 сала садан сабиш. Ишти Фатулмубин сорбай. Фатхул Мубин. Хадис. Арады цаял, яла, манфаат дахрат. Савиш ти жамаат, яла? Бази Къалай бен, сумутумир къалай улевре? Бен. Ой, Саид Ракес, Рачарс. Сасачем. Салам алейкум. Алейкум салам. Сене сай? Алхамдулилла, жагас. Мурдагъаде? Сева, сева, да. Ишини Мурадни расибиш. Ивих Мурад. «История монгольского нашествия». Жагайса. «Формирование мышления ребенка». Чумак утлев завидно? Ачам кян. Ачам кян. Алайса. Ишти кяла сирек. Подарок ша? Иш мемец. Воспитатель, ша. Воспитатель мем, да. Адусов. Адусов. Вен элджус? Гулам Мухаммад, отныне ты не будешь засыпать грустный. Машалла, машалла. Тата история ласирек. Кял деревок, девлет, дела биологический кял деревок, лепте, дела ходен лепте, царапте. Ахте сесен роле, гудзе, пашман айвуле, усахес. Машалла, машалла. Короче, а тематика серен, историяра, библиотека воспитаниера. Здесь, да? Сейчас уже Манас. В другом медресе. Перевелись. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ва алейкум салам ва рахматуллах. Сен азиз? Сагу жуза сесила онар гачам? Агар онар примете, хӀена та интерес узуй. Чуну гьалжануб ясирну. Эрдукен иншалла. Мотивация имцӀаэбеш ойрал. Хъалчалсили. Хъалчалсили ахъбарсинка. Ша история жузес ишди. «Наибы и мудиры Шамиля», имам Шамиля. Таймас из Губдена. Наиб Таймас из Губдена был известным храбрым воином. Его отличали несгибаемая смелость и мужество, легендарная храбрость. Он был известен в период народно-освободительной борьбы горцев под руководством имам Шамиля. Сахаби салам шалбадиба. Сагор алечи балбуцадев. Эвра, ой, дахъал эрдешни лебга. Ирхуса адам. Так лера ахте жузе. Турелер сар вара вара сара усуфу. Дахъал иши адамис ахӀвай момент сар окес. Иса вообще ярмарка мягӀна. Сакал жузе иши адам дига хоран сакал лебга сара. Заказ баура калхакса. Ай, азизини. Осе велар ташузе. Саман къарши ка царчу заку великизе. Я Аллах. Так, я хабу, чуял. Уре о жуз. Машалла. Ван манпагӀат бахъахъу, яла. Ана жагала аккуратно чайра лер дусар, ша. Ана, ана. Таши раху. Бярук медресе чуки дусар. Маша, маша. Уди жуза кер гонсо адамис. Вакил ахъу чяла бержахъес. Ва ванду мужахъ сештин. Шикарад меллер. А, яла се бала гъайбар се буруги муртара. Гъайха вазака гъайбар буй урасеца. Шираул кутуб юрисул гъина укар. Жузи истини, довла имцӀа вируси наоборот. Ванда жузи исти. Асада жуз. Вопрос. Ус хӀятӀа се сокӀибили. Как раз. Варе, варе. А сесел маву. Стики жузе. Кем кам-камта, алхамдулилла. Ой, биса дикам са. Стики саиден, алхамдулилла. Делчес бала, анаш тоси сотарена. Биса, тила левса, ата ури вакилеша, ури асиб жуз, окей пиву да. Ай, иншалла. Директора, директора вакилгу шо? Кеди. Смотри, директор, шо? А, кецурус. Салам алейкум. О, алейкум салам. Салам алейкум. Чагала, алхамдулилла. Эй, Ахмад. Половина бурган чизи. Ахмад, это друг Махал Акрама и мой друг. Друзья. Всё, приехали. Книгу купить посоветовать. Здорово, чтоб ты задолбался. Са блог снимать пересели. Шмадна са дайничо. Дейту кулев Аюб. Нормально. Тила пакет, мекеш тила пакет. Ил хӀелвина халал айсукӀулевси нуни. Халкьяйна хӀелвинагу. Абудзе кивра? Чузи чо цай кьукьуси. Абудзе няхӀбирулен уже. Нашел сахта сезонрик. Билайн, ишди сар, билайн, ишди. Ишди одулзулсар. Пока сизу. В общем, лер. Бурик, бахсенле. Орда коре? Я чамаю дужуда. Что за легендарный кафе, Савиш? Ишса, алда жуду адатун ватики билиш, алхасоз вакя Стамбул ласе. Стамбул, да, нуша евро, полноценный. Полноценный зиярат евро. Евро. Да. Мишти дахкел. Нуни хӀебдулзим шучалевли. Иш ин сари элли сунна тарихти, иши Кьуръан чаргулхъутарин сахаба гъайдуркур. Ве элгъай сунна золта иш сев Кьуръан. Сассар нуша сунна тарихти. Яри. Ча, кьия булаг. Айгес. Я Аллах. Все, алхамдулилла. Кедики вроде бы. Ахте хабарти дури. Зубра я узини. Нушазе интересныйте хабар долса алмала. Жузе расира. Ой. Къияс, вот диланке, неш диланке смотрит. Агар ай. Агар ай.